Atughu shiaghi keu lo shikimthi ani, eno ino video hipau ikhone mlakeu ithulu kemu kümtsü mghakeu shilupeni ke ipi iu kakümgha pesü viewers kümtsü lo putsü lo ani. Ino video hipau mlakeu ye, hiye acheni momu lüthü against shikeu, khilemu tipau video kumoke tighi lono ino presentation hipau shiakeu vetha pimilune sake, nongu pelanaghi tsaküghi ini tsüpeni shiani. Video hipau mlakeu ye, piyaksa khe chighi küthü la ampe kheton lakhi akhe kini lhotsügho ishi pikeu akükütsümi khami no prophetic fulfillment ishi pikeu tipau mlake. Ike le akükütsümi akiniu presentation la, tiye historically inaccuracy achipishi mokeu ani ishi pi akiniu mlaphe pütile ki aqakeu ai. Tighi lono ino adui khone ishi ghi, nighi iu view, niye atughu no pikeu no achipi, akiniu no pikeu no achipi ishi pi amo ikemu ino kiu phulu keno, momu ino kiu ithulu keno, iu view kagha pesü küsaje ani. Eno ino hilehi nongu qo lo quotations nani, historical base, tighengu lono nongu kütüta no ino pi akeu ghala nongu ghi research shi khalu nani, research shilu nani, eno nongu kümtsü no vethalu nani ke ipi ino nongu qo lo shikimthi ani. Ampe kheton lakhi akhe kini lhotsügho ishi pikeu 1260 years ishi pikeu prophecy. Tipau ampe 538 AD lano huthu ishi pi pu 1798 lano tipau ashe khashe ishi pikeu tipau ningu qo no ghutu lakhi hilehi kagha juni shiakeu. Atughu 538 AD la ye kushi püzü ampe kheton lakhi akhe kini lhotsügho tipau huthu vekea ishi pikeu tipau. Ino kitila ithulu keu lo ye, Ostrogoths ishi pikeu tipau ye Rome kaka mjoche, opposite ke. Ike ninguno atughu event lakhi ithulu akeu i research kighi lo ye, akhepu ngo no shighitache AD lano Ostrogoths tipau shipaha pe püani. Justinian kaka khala no. Tishi püzü Emperor Justinian kaka khala no tishi Ostrogoths shipaha ve. Tile no akhepu ngo no shighitache lano. Akiniu shighi no ithulu akeu hile, ningu 6th century akhepu ngo no shighitache tipau tikhau ye, ningu akukuho Catholic Church la Pope noqo ye aghungu la kaka likhi kumopüzü ashi la kaka political laghi pekha sü wo vepüani ishi pikeu ninguno historical facts khami ithulu ani, nongu qo pelanaghi tipau quotation tsü akeu kighi lano jutsüpeni shiani. Pope ye akhepu ngo no shighitsüni lano elect shikethono akhepu ngo no shighitache lo Pope election shipamoe ishi pikeu tipau. Tiye achipi kuchou we. Kughengu Pope ye akhepu ngo no shighitsüni AD lano elect shipe püani. Tiye Pope Vigilius ishi pikeu elect shipe püani. Ikemu ninguno tile lakhi ithulu akeu ye, pa züu peche keu Pope Silverius ishi pikeu. Tipau no history kaku khami lo pikeu ye AD akhepu ngo no shighitsüni lano Pope Silverius ishi pikeu akaka have ishi pi. Ikemu ninguno history kaku hipaqo ino quotation nongu tsüani, hipaqo lo juni shipe aye. Pope Silverius, Vigilius tipau züu peche keu. Tipau ye AD akhepu ngo no shighitache lano tipe püakeu ithulu ani. Kughengu Pope atughu no resign shive, momu akha kha ve mo kela ye, hipau ithulu history book hipaqo lo ithulu akeu kighi lo ye, Pope newly elected shipakeu, akithe pukupu appointment shipakeu ye, akaka full power pemlai ishi pikeu ninguno ithulu ani. Tighengu nono akhepu ngo no shighitache lo Pope Silverius, Pope Vigilius tipau züu peche keu tipau resign momu akha kha ve kethiu no akhepu ngo no shighitache lano Pope Vigilius akhepu ngo no shighitsüni mpela elect shikeu tipau no akaka akuchou pesü, wo pe püakeu ninguno ithulu ani. Tighengu lono history fact hipaqo pesü nongu qo lo pilo ani. Aghüza Izave ishi pikeu akükütsüu atughu chighitsüni lhoto kuthu tache 1798 mpela Berthier ishi pikeu ighipüzü Pope Pius VI kagha pesü akughulo süve ishi pi. Ike tile no Izave keu momu aghüza zaku tipau ye Izave keu ishi pikeu ninguno ithulu ani. Ike ninguno tipau lo juni shiakeu ye 1798 la Berthier ighi püzü Pope Pius VI kaghapesü akughu la süve ike. Tipau süve keghulo kila. Akughu la Pope Pius süve keno pano u territory aküka pano u ayeghi kha tipau kaha keu ningu ni, kahave pano u state kahave shipikeu ningu ni ithulu ani. Tishi püzü, tile na chighi tsüni lhotoku tache mpe lono tikhau ye Pope ikughupa amoe shipikeu tsa pe amoe. Pope kutomo chighi tsüni lhotoku tache. Pope Pius kaghapesü akughu la süve ke tikhau Pope kutomo ikughupa ani kemo state kahave keu, momu supremacy tipau miqheve keu, aküka tipau akütsü atoghu tipau pe aki shipi ino vethalu ani. Tishi püzü, azaku izave keu shipi vetsü shipi akeu tipau lo. Ninguno Lateran Treaty shipikeu hipau ye February chighi khakhi, chighi toku muku toku no sign shipe püani. Ketiye Italy ngo Vatican kümado la küla shikeu. Italy nana Vatican na independent, momu sovereign. Aküka tipau pano freedom tipau Vatican na tsükeu tiye chighi khakhi February 1929 lono sign shipe püani. Kughengu ninguno ithe akeu no, ninguno ithe mütsümshe hipau ithe akeu no, tipa dola ye kushe Pope Pius kaghapesü akughu kila süve ke shipine shepa pau political power. Religious likhi kumopu political power pechekeu tipau ikhivetsü. Berthier na, tishi püzü, tile no political power miqheve ke tipau kaghapesü, aghüza izave shipikeu, akütsü atoghu no pikeu pau prophetic fulfillment tipau tsü püani. Tishi püzü, ipi independent, Italy na launo Vatican na ithulu keno, itai church ye political power eno religious power tiküma kha ithulu vai. Tile no itai pano independent. Territory ghi tishi pu tile no Vatican na tsüpe püani, territory ghi tile no pano küta shi pano juthape pa tsange thono ipi Pope Pius kaghapesü chighi tsüni lhotoku tache no akughu shikela no ipi Vatican ngo Italy küma küla shikeu aküka tsümphi kutola ye pano territory küta shi tsümoe. Mütsümshe hile ithulu akeu ye tipa dola ye Italy na khola khuche. Ikemu Italy na independent Vatican na tsüve keno pano territory küta shi tsü eno freedom eno sovereign ithulu pe püani. Tighenguno aküka hipau, azaku hipau vive shipe akeu. Ike ninguno hile he San Francisco Chronicle shipikeu hipau newspaper. Chighi khakhi lono ipeghi, chighi kini lono ipeghi shipe akeu. Chighi kini lono ipeghi pa gete achipe. Ikemu ningu qo no event shivekeu, event shivekeu kuku event namu tipatsa lono ipeghi chemo. Tishi püzü thogou no newspaper la publish shicheni. Ikemu hile he Lateran Treaty shipe akeu hipau ye, chighi khakhi no sign shipe püani. Chighi kini lono newspaper la ipeghi. Ike hile ninguno ino nongu piani Heal Wound of Many Years. Hile he San Francisco Chronicle hile he ampe kutomo iza pungu akeu shipive shipe akeu ti prophetic fulfillment chighi tsüni lhotoku tache mipeni la Pope Pius kaghapesü süve keu no ipi chighi toku muku toku February tile no itaghi political power independent sovereign ithulu pu church ye both political and religious power ithulu ve shipikeu, azaku shipi ve shipikeu, akütsü tipau ye tishi prophetic fulfillment tipau present shipe püani ke ipi ino vethalu akeu kaghapesü hile piani. Nongu qo ghi ino quotation tsü akeu hipaqo kümtsü la jutsu peni ke nongu shikimthi ani. Eno hile he Pope eno Alhou, Pope ye Alhou zükhula ngocheni, momu Alhou kükakhem ishipi kiyekeghi küma, kiyekeghi pakümo presentation la ithulu akeu hile he ino khami research shilu keu laghi. Ino nongu vila pive keu toi niye khilema acheni against kumo, lute against kumo, kemi historical facts kuaghi kela kaghapesü no nongu qo lo pilu ani nongu qo ghi ino quotation tsü akeu toi nongu ghi jupüzü kütüta no vethalu nani. Hile, ino tsani nongu quotation, this book was printed at Rome and is sanctioned by the Catholic Encyclopedia. Listen to these claims. The Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man, but as it were God and the vicar of God. The Pope is as it were God on earth, chief king of kings, having plenitude of power. Ninguno tile no mütsümshe ithulu ani niye kümtsü phisü khamla nani kemo. Niye tile quotation nongu tsüani, nongu qo no tipau tsaküghi phiju peni shani ye explanation monamo nongu no ithani. God himself is obliged to abide by the judgment of his priest, and either not pardon or to pardon. Nongu no tipau tsaküghi quotation lai lo jupu research nongu no phil peni ke, nongu qo kümtsü lau shikimtheni. Akiniu no Christian kutomo ghimekhipu pithive ishi pi akeu hipau lo, Spanish Inquisition ishi pi akeu hipau lo. Christian kutomo ghimekhive eno pithive ishi pi. Tilehi number ye historian mi ajeli kütütau figure kighi lana numbers pe pi akeu ino phulai. Tighenguno number hami kupu pi ani hami iqipu pi ani ikemu number may differ, number kütüta shi aghili vile. Ikemu, ningu qo no Spanish Inquisition hipau lo, church power and political power. Akukuho religious power ngo political power kakhabzü, küma combine shibzü persecution shipe pi akeu history facts hipau ye ningu deny shimlai pine lakhi kümsülo ani kughengu. Hile Christian kumopu Muslim ghi kakhapu kutomo ghimekhiu ningu no tishi phujuni shipe ithulu ani. Tighenguno number ye kije pithive tsükea, kije ghimekhive kea, tiye ino pivekeu toi figure kütüta lana ye pi akeu ithulu ani. Ikemu church power, religious power ngo political küma kakhabzü persecution hipau Spanish Inquisition hipau lo shipe pi akeu hipau ye historical facts ningu keu nomu deny shimlani ani mtha ishi pine tipau. Iu view tipau pesü küsajelo ani, nongu ghi nongu no research shi, shibzü nongu qo no tipau vethalu nani ke ipi no pulani. Tishibzü te hiye Pope u title ishi pi keu tipau kiye qa keu atughu ngo akiniu ko Vicarius Filii Dei ishi pi akeu tipau kiye qa keu atughu ngo akiniu küma, tiye Pope kütsüqala cha chene, Pope kütsüqala tipau pau title kaha ishi pi küma kümsü kiye qa keu ithulu aye video lo. Tighenguno ino ni iu research kighi lana kitila hipau julu keu Vicarius Filii Dei ishi pi keu hiye Alhou nu züqhu ishi pi ani. Vicarius Filii Dei momu Vicar of Christ ipi akeu. Vicar of Christ hipau ye Jisü züqhu ishi pi ani. O Vicarius Filii Dei ishi pi keu no Alhou nu züqhu ishi pi ani. Kit Alhou nu mo te Jisü. Momu Jisü ghi Jisü, tighenguno same person refer shi ani, hile meaning ye kütüta ghi luve, Vicarius Filii Dei ngo Vicar of Christ meaning kütüta ghi luve, ikemu same person. Ike ningu no vicar ishi pi keu Latin tsau no ningu translation shi ighine shipe representative. Tiye azüqhu kishiu ishi pi ani, tighenguno Vicar of Christ, hile hi no John Paul II, Crossing the Threshold of Hope ishi pi keu. Eno ishi pisini nongu ghi nongu quotation tsakeu keno nongu no phulu nani. The leader of the Catholic Church is defined by the faith as the vicar of Jesus Christ, the representative of Jesus. As such, by believers, the Pope is considered the man on earth who takes the place of the second person of the omnipotent God of the Trinity. Nongu qo no tipau julo. For the Roman pontiff, by reason of his office as vicar of Christ, tiye Jisü züqhu, and as pastor of the entire church, has full, supreme, and universal power over the whole church, a power which he can always exercise. Hiye catechism, Catholic no catechism lo ithulu keu kagha pesü nongu küsaje ani, nongu qo no tilehi ino documents tsakeu, eno quotation tsakeu nongu qo no kütüta no phubzü ithulu peni shani. Ino pivekeu toi niye hiye kilemu ayekulu against keu lüthi against keu pi amoe. Ikemu historical facts khami aghi keu, church history facts khami aghi keu pesü küsajelo ani. Tighenguno nongu qo pelo hile vetha pimtsü peni shamo. Ikemu tsümshe quotation tsakeu kighi no nongu ghi ithulu ani kighenguno ino ithulu kiye toi nongu ghi ithulu nani kighenguno nongu ghi kütüta no shi phibzü vethalu nani ke ipi no nongu lau pilo ani. Sabbath kagha pesü Sunday lo kilsi vetsü ishi pi keu lo kila akütsü khami no pi keu no tiye Catholic Church ye kilemu Sabbath kagha pesü Sunday lo kilsi pe pi amo ishi pi akümsü kiye qa keu video tikuma lo ithulu aye. Ino lakhi tighenguno nighi kitila ishi phuju keu shi a. Tilehi ningu no ishi ino quotation tsüni ikemu ita ino ishi phisini. The Archbishop of Reggio made a speech in which he openly declared that tradition stood above scripture. Catholicism and Fundamentalism ishi pi keu. It was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship for Christians in honor of the resurrection. Jisü xü ithughi keu Sunday lana ke, tighenguno Jisü xü ithughi keu tsala gihun ke, momu Jisü xü ithughi keu tsala ikhilun ke, Catholic nono Saturday, Sabbath kaghape Sunday la transfer shive, iship keu ninguno ithulu ani. Nongu qo pelana ghi hipau lono phuju penike nongu lau ghi tsani. Tighenguno akükütsü atughuno hipau transfer shive keu Catholic Church na ke shipi Protestant Church hephoi pemphi lana, ampe kutomo aphi lana Catholic Church na Sabbath Saturday kaghape Sunday la shive iship keu hipau akükütsü ye atughu ye hipau quote shipu pikena ishipina vethulani. Tighenguno nongu ghi hipau jutsu peni. The Convert's Catechism hiye Catholic no catechism la akiwe. Hiye edition tomui kughive aghina, ikemu hiye ina ampe chighi toku lhobdi tache ampe lau print shikeu page 50, ampe ghi nongu tsani. Tipau la akiwe. Sabbath tsaila ye kughu kea? Tiye Saturday na Sabbath tsalai, catechism la ithulu keu no. Shema ye ningu kishe Sabbath Sunday pinimu bu Sabbath piniu vekea, Saturday pini kezüqhula, Sunday piniu vekea? Ninguno Sabbath pinin kezüqhu Sunday piniu vekeu ye New Catholic Church na solemnity hipau Sabbath kaghape sü Sunday la transfer kilisive. Shipe, hiye ningu qo no mütsümishei, New Catholic Catechism, akukuhou no catechism la aghikeu pesü. Catholic Encyclopedia, Volume 4, page 153, tile no nongu qo ghi ilopu ithulu nani. Ike tighenguno hitoi nina Sabbath kaghape Sunday la kilisive shipi mütsümishei ithulu ani. Tighenguno. Ena hile, hihi video hipau vecheo no nongu lau pelo akiwe, niye khilemu achini ye against lana piamo, ina quotation nongu tsani, ena lüthu opposite keu lana piamo. Ikemu akükütsü atughuno pikelaghi ningu kümtsü ani thikhu kholva ena mghalva. Akükütsü akiniu presentation laghi ani thikhu kholva ena mghalva. Ena, hikeu kumo namo ina video ikhone hi nongu lau, mlabzü nongu qo pelana juanpe, nongu kümtsü video hipau vecheo mghalu nani ke pina aküpulu shani ina pikdani, khilemu ni vethapim tsüne sa, niye hiye ayekulu against kumo, lüthe against kumo, ikemu historical facts khami aghikeu, church historic facts khami aghikeu, ina ithulu keu, ina phulu keu kaghape sü nongu qo lau küsaje lo ani, hilehe. Julukemu kümtsü, chilukemu kümtsü, mgha keu shilupeni aloshi kimithi.